جݙاں وے نوجوانا، جݙاں موت دا قاصد مہمان ہوسی، تڑپدی ہر بشر دی جان ہوسی۔ امڑی ݙاڈھے دل منگݨ آلی، او وی دروازے توڑی نال ہوسی، بھیݨی قبر توڑی نال ہوسی۔ دوست جنازے گاہ توڑی نال ہوسن، رشتہ دار قبر توڑی نال ہوسن۔ انہاں دا مٹی سٹ تے واپس آوݨ ہوسی، بے وس مردے دا ہی بھر الاوݨ ہوسی۔ کیا دے ہے وے کوڑیاں سنگتاں اڄ چھوڑ ڳیاں، جنہاں دے رلے دنیا دے ڈرامے ݙٹھوسے، جیندی خاطر مال جمع کیتوسے، اڄ او وی چھوڑی ویندن یارا۔ اکھ ہوندا ایویں الاوݨ ہوسی، واللیل دی زلف والے محمد دا رخ توں گھنڈ لہاوݨ۔ فرمیسن میݙا وفادار امتیا گھبرا نہ، وے موت دا کٹھا ہویا، سکرات دا مٹھا ہویا، میݙا امتیا گھبرا نہ، گھبراوݨ دی لوڑ کائنی، میں محمد دے خزانے وچ تھوڑ کائنی۔ وے موت دا کٹھا ہویا، سکرات دا مٹھا ہویا، ساریاں کوڑیاں سنگتاں چھوڑ ڳئین، مگر میں وفادار محمد اڄ وی تیݙے ݙیکھ گھن نال۔ اللھم صل علی محمد النبی تے حبیب وعلیٰ آلہ واصحابہ اجمعین۔ کلمہ شریف پڑھو چا محبت نال بابا۔ لا الہ الا اللہ۔ جے کوئی شرم نہ آوے، محبت نال پڑھو چا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي مرة لا يبقى من ذنوبه ذرة. یاری دی ایکو کم کر، آواز ݙے چا، آواز ݙے تے ایکو گھٹا۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جنہاں حضرات کوں درود آندا ہووے تاں ضروری ہے، نہ آوے تاں مجبوری ہے۔ اللہ واسطے چلو ٻڈھڑے تاں ڳوݙے وٹھن، نوجوان وی ڳوݙے وٹھی ٻیٹھے وے۔ اللہ واسطے ڳوݙے چھوڑو تے دل مدینے والے محمد نال جوڑو۔ آ درود پڑھو آقا دی ذات تے۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. سارا سال ریہاں بدکار توں بندیا۔ توجہ ہے؟ یار بولو تو سہی۔ اے مسجد دعا ݙیندی کھڑی ہوسی، اے روندی کھڑی ہوسی۔ علامہ اقبال آہدے، مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے۔ جاڳدے ٻیٹھو۔ دل اپنا پرایا پاپی تھا، برسوں سے نمازی بن نہ سکا۔ اللہ دی ذات ڄاݨدی کھڑی ہے۔ عاشق آہدے سارا سال ریہاں بدکار توں بندیا، اڄ پروردگار منا گھن، کھڑی رحمت وچ ہے ذات خدا دی، کر توبہ بھل بخشوا گھن۔ چڑھدی کاغذی بدبختی والے تے اتوں رحم دی قلم پھرا گھن۔ ساریاں بدبختیاں رب ٹال ݙیسیا، آ سر سجدے وچ پا گھن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ ہے صحیح۔ سبحان اللہ۔ تہاݙے جگاوݨ واسطے ہک شعر بھی پڑھدا پیاں، اپݨے پیر حسین دے ناں دا۔ سبحان اللہ۔ جیڑھے حسینی ٻیلی ٻیٹھے ہو، اوہے ٻولیسو، باقی چپ رہ ویسو، میکوں سمجھ لڳ ویسی۔ سبحان اللہ۔ اللہ دی قسم ہے، میانوالی دا عاشق ہے، آہدے جیڑھا لوہے کوں کر سونا ݙیوے۔ ہائے ہائے۔ او کون ہے؟ جیڑھا لوہے کوں کر سونا ݙیوے، تے او پارس نام حسین ہے۔ جیندا شوق رہندا ہر مذہب کوں، او عشق دا جام حسین۔ جیکوں ہر فرقہ تسلیم کرے۔ در اصل نماز حسین۔ یا علی۔ ابا نعرہ ایویں جھل تے مارے، موسم گھڑی ہے رلی ملی، متاں ولا سورا درد نکلا ونڄے پر۔ ہے صحیح، اے اوں لڄپال دے ذکر دے اندر میں ہک شعر پڑھے، جیڑھا دنیا تے آوے، جیندا پینگھا جبریل کھڑا جھوٹیندے۔ میں اپݨی محبت واسطے، اللہ دی ذات ڄاݨدی ہے، میلاد دی محفل ہووے، مصطفیٰ دے ذکر دی محفل ہووے، معراج دی محفل ہووے، قل خوانی دی محفل ہووے، جب تک حضور دے خاندان دی تعریف نہ تھیوے، محفل ادھوری ہے۔ ایویں نہ صحیح؟ مومن دا تاں عقیدہ تے ایمان ہے۔ کافر آہدے ٻیٹھے، میں ہندو ہاں مگر دشمن شبیر نہیں۔ ہائے ہائے۔ ہک شعر پڑھدا پیا میاں۔ قرآن مجید تے کعبے دا، ہائے ہائے۔ در اصل غلاف حسین، حر جیہے عادی مجرم دے، کیتے جرم چا معاف حسین۔ نعرہ تکبیر۔ اللہ اکبر۔ نعرہ رسالت۔ یا رسول اللہ۔ نعرہ حیدری۔ یا علی۔ توجہ ہے۔ سبحان اللہ۔ اے تہاݙے ذوق واسطے میں شعر پڑھدا ٻیٹھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ دی قسم ہے، جیڑھا حسینی کائنی، او خالی میں ڈھانچہ ہے۔ سبحان اللہ۔ میانوالی دا عاشق آہدے، قرآن مجید تاں کعبے دا در اصل غلاف حسین، ہر گھڑی آہدی مجرم دے کیتے جرم چا معاف حسین۔ اے صامت قرآن ٻلیندا نئیں، ہیندی خاص آواز حسین ہے۔ ہائے ہائے، سبحان اللہ۔ لوگ رسالت دا سجدہ آہدے، در اصل نماز حسین ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے نہایت ہی عزت شان والے مسلمان بھائیو، دلی دعا ہے، اللہ کریم جس بچے دے ایصال ثواب واسطے آپاں کٹھے تھئے ہیں، اللہ کریم اوندی قبر کوں جنت دا باغ بݨاوے۔ اللہ واسطے جیڑھے حسینی ٻیٹھے ہوے، صحابہ دے نوکر ہیں اساں، حضور دی آل دے خادم ہیں۔ تہاکوں حسین دے خون دا واسطہ ہے، میں ٻئے پاسے توجہ نہیں کرنی، ڳالھ ہی نہیں کرنیاں۔ اے جھولی وچھا ٻہو، اے او لجپال نبی دا گھرانہ ہے جیڑھا انہیں دے دروازے تے ڳئے خالی نہیں ولیا۔ ہے صحیح؟ او دشمن ہن جیڑھے آکھن خالی ولن، جیندا نانا رحمت للعالمین ہا۔ دشمن جو ڳئے محمد انہیں کوں چادر وچھا ݙتی۔ اچھا، ایمان آلا کوں میں تہاݙے کنوں پچھاں، تساں ایمان نال ݙسائے، وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی دے پتر دا ناں کوئی آکھسی غریب ہے؟ کیوں؟ کیونکہ میں ݙین٘ہوں کنے ملک دے سربراہ دا پتر ہے، وزیر اعظم دا پتر ہے، او امیر ہے، جیندی صدقے کائنات کوں لنگر پیا ملدے، حسین غریب؟ اللہ اکبر۔ میݙا پیر حسین غریب نہیں، سید غریب نواز ہے۔ حسین غریب پرور ہے، کائنات دے تاجور آکھو ایندے نانے دے دروازے تے کھڑے پھردے۔ سبحان اللہ۔ کیوں جو ٹائم تھوڑا میں ہک ڳالھ سݨیناں، جو اے رحمت للعالمین نبی دا گھرانہ ہے، جیڑھا جو آئے سید ہوکوں ای رنگ چھوڑے، بھاویں دشمن آئے۔ سبحان اللہ۔ ایمان والو، حادثہ کربلا دے بعد، نویں بات سݨی کرو، پراݨیاں ڳالھیں نہ سݨیا کرو۔ میں ہر جمعہ اے دئی آلی مسجد پڑھینداں، جدوئی میرے قبلہ بھائی قاری حافظ غلام یاسین صاحب، انہاں نے حکم فرمایا جو ساکوں ٹائم ݙیو۔ اللہ دی قسم ہے، میں ݙساوݨا چاہندا، میݙے پیر حسین حج چھوڑ ݙتے، احرام لہا چھوڑے، گھر چھوڑ ݙتے، مکہ چھوڑ ݙتے، مدینہ چھوڑ ݙتے، لیکن نانے محمد دا دین نہیں چھوڑیا۔ اڄ حسین دے منݨ والے آئے ٻیٹھو، اڄ میرے نال وعدہ کر تے ون٘ڄو، اڄ کنوں بعد جیڑھا حسینی ہے، او نماز کینا کھلیسی۔ سبحان اللہ۔ جیڑھا حسینی ہے، جیڑھا حسین دا مرید ہے، میݙا پیر حسین آہدے، جیڑھا میݙا مرید ہے، اگر نماز نہیں پڑھدا، میݙا کوئی تعلق ہی کائنی۔ او ایویں میݙے کوں ناں ہی نہ گھنو، او ایویں آکھو کباڑا ہے۔ آکھو جیڑھا حسین دا مرید ہے، سبحان اللہ۔ میݙے پیر حسین دا پاݨی بند تھئے، سید نماز بند نہیں کی۔ سبحان اللہ۔ سید دا پاݨی بند تھئے، سید اذان بند نہیں کی۔ حسین دا پاݨی بند تھئے، مگر کربلا دی سرزمین تے تتے ٹٻے دے اتے سید نہ نماز بند کیتی اے، نہ تلاوت قرآن بند کیتی اے، نہ حسین دے پتر ساڳی شکل محمد والے علی اکبر اذان بند کیتی۔ سبحان اللہ۔ اے سبق ݙتے۔ خیال کراہے اوکھا ویلا ہی آ ویندا رہندے۔ جݙݨ حسین نانے محمد دے روضے دی چھاں تلے آئے، آ تے عرض کریندے آہدے نانا، توجہ ہے، سئیاں منت لا چا، 55 سال سئیاں تیݙے روضے دی چھاں تلے نبھائی ویندا۔ اڄ میں کربلا دو تیݙے لئی وینداں، میݙا نانا محمد، منت لا چا، میݙے بغیر تیݙا نہیں بچدا دین۔ آہدے بن خون حسین دے باجھوں اسلام دا دامن سکدے، میں ݙیکھ اسلام دی توہین آیا، کھڑا دل حسین دا ݙکھدے۔ آکھو جئیں ویلے نانے محمد روضے تے کھڑ تے اجازت منگی ہے سید، میݙے نانے مصطفیٰ کریم ایہا دعا ݙتی ہے، بیٹا خیال کریں، حسین خیال کریں، تلوار نہ چلاویں، بیٹا تیر نہ وساویں، خیال کریں۔ آہدے نانا ول کیا تھیسی؟ فرمایا، بیٹا ان اللہ مع الصابرین، میں محمد دعا ٻیٹھا ݙینداں، صبر کریں، صبر جنہیں دے پلے ہوندے، خود رب وی ہوندے رلے ہوندے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ نانے مصطفیٰ دے روضے دی چھاں چھوڑی ہے، مکے آئے، احرام ٻدھے۔ توجہ بابا، یار اللہ واسطے میں تیرا مہمان ہاں۔ اے پیغام ٻیٹھا ݙینداں حسین دا۔ میݙا پیر حسین مکے آئے، احرام ٻدھے، حج دی نیت حسین آیا۔ 8 ذی الحج کوں صحابی رسول ہتھ ٻدھی کھڑے، آہدن حسین سئیاں منت لا چا، اڄ مکہ نہ چھوڑو۔ فرمایا، خبردار میݙے محبوب دے غلامو، میں تہاکوں ݙسیندا پیاں، اڄ دین کوں میݙے خون دی لوڑ ہے، میں خاطر مصطفیٰ دا روضہ وی چھوڑ آیا، مکہ وی چھڑیندا پیاں۔ آہدن حسین، کل 9 ذی الحج ہے، حج دا خطبہ آپ ݙیوا ہے۔ فرمایا، میں حج کوں عمرے وچ تبدیل کریندا، تساں احرام بچاؤ، مگر میں حسین محمد دا ٻچڑا اسلام بچیندا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ، کیا بات ہے۔ توجہ ہے۔ ہائے ہائے، سید آیا کربلا وچ، جو رنگ ݙکھائے میݙے پیر حسین تو۔ حسین لڑے ہا، کیندی جرأت ہئی بچ تے ونڄے ہا؟ حسین کہیں رضا دے وچ پابند کھڑا ہا۔ خدا امتحان گھنݨ والا، میرا پیر حسین امتحان ݙیوݨ والا۔ اللہ دی ذات ڄاݨدی ہے، حادثہ کربلا دے بعد، اے وقت ہو ڳیا، میں تہاکوں ݙساں ہا۔ سبحان اللہ۔ ہک ڳالھ سݨیندا پیا، میں وعدہ کیتے جو حضرت آئی بیان تھیوݨے۔ حادثہ کربلا دے بعد مختار ثقفی دا دور ہے۔ او کون ہے؟ رسول دی آل دا خادم ہا۔ پہلے سبحان اللہ۔ اوہاں تے سارے نبی دی آل دے دشمنے کوں پکڑوائے، قتل کروائے۔ ہک لعین ہے، جیکوں پٹھیاں ہتھکڑیاں لڳیاں ہوئیاں ہن۔ مختیار پچھدے، کون ہے؟ آہدن، مختیار، اے ظالم شمر ہے، جیڑھا حسین دا قاتل ہے۔ آہدے، باقی کوں سزاواں تساں ݙیو، حسین دا قاتل ڄاݨے، حسین دا عاشق ڄاݨے۔ ہائے ہائے۔ قبلہ جئیں ویلے ہک صحابی رسول اٹھی آئے، آہدے، سجاد، توجہ ہے، ہک منت لا چا، حسین دے خاندان دے وچوں، نبی دے خاندان دے وچوں جناب سجاد مدینے وچ موجود ہے۔ سید دی 22 سال دی عمر ہے۔ ہک منت لا چا، سید کوں سݙوا، سید اتھاں ٻہوے، اے تاج وی چھکاوے، تخت وی چھکاوے، سید آپ سزا ݙیوے، اساں وی ٹھروں تے سید وی ٹھرے۔ میݙے پیر حسین دے پتر دو خط لکھے مختیار ثقفی۔ سبحان اللہ۔ قبلہ جئیں ویلے سید دو خط لکھی آئے، آہدے، قاصدا، ونڄ سجاد کوں آکھی، تیݙے وی توڑ کے یار سلام ہے۔ پہلے ادب دے نال نیاز کری، ول کری پیش پیغام۔ آکھی، سئیاں، اے شام وی آلا تاج جھڳو۔ آ ݙیکھو دشمن دا انجام، پیا ݙیندا مختیار سلام۔ قاصد پہنچائے، مدینے پاک اچ آئے، توجہ ہے۔ ایݙوں قاصد روانہ تھئے، ایݙوں ہک ظالم مدینے پاک دو روانہ تھئے، شام دے ملک چوں نسے مدینے آئے۔ کون ہے؟ جیندا ناں حصین بن نمیر، علی اکبر دا قاتل۔ انے مدینے چ آئے، ہک دروازے تے ڳئے، یار، میکوں پناہ ݙیو۔ انہیں آکھے، محمد دا مدینہ ہے، رسول دی آل دا دشمن۔ ہائے۔ اتھاں کوئی پناہ نہ ݙیسی۔ ٻئے دروازے تے ڳیا، ہک جوان ݙٹھے۔ ایویں ݙیکھ کے آہدن، وے جوان، اتھاں کوئی پناہ نہ ݙیسی۔ جے تیں پناہ گھنݨی ہے، رسول دے دروازے تے ونڄ، جیندا لال موجود ہے، جیکوں سجاد وی آہدن تے عابد وی آہدن۔ اوندے دروازے تے ونڄ، جیندا نانا ہی رحمت للعالمین ہا، دشمنے کوں چادراں وچھا ݙیندا، سید تیکوں خالی کائنا ولیسی۔ قبلہ جئیں ویلے او آئے، امام سجاد دے دروازے تے دستک ݙتی ہے۔ ابا تھکدا نہیں ویندے؟ میݙے پیر حسین دے پتر جواب ݙتے، من انت دق الباب، کون؟ سئیاں، میں آیا کھڑاں، شام دے ملک چوں آیاں، پناہ گھنݨی ہے، میکوں پناہ ݙیسیں؟ امام سجاد ݙٹھے، فرمائے، جوانا، اے عام دروازہ نہیں، اے علی دا دروازہ ہے، آ میں تیکوں پناہ۔ سبحان اللہ۔ آکھو جئیں ویلے امام سجاد ٻلھائے، سید حال پچھیا، اللہ دی ذات ڄاݨدی ہے، ݙوپہرے دا ٹائم ہے، روضۃ الشہداء والا لکھی ٻیٹھے۔ امام سجاد فرمایا، جوانا، ݙوپہرے دا ٹائم ہے، ٻہہ میں تیکوں لنگر کھواواں۔ اندر ڳئن سید لنگر چاوݨ ڳئے۔ حسین دی اجل دی بھائیوال بھیݨ، سجاد دی پھپھی ݙیکھ کے آہدی ہے، سجاد کیکوں ودا ڳولیندیں؟ آہدے، پھپھی اماں، ہک مہمان ہے، شام دے ملک چوں آیا ہے۔ بی بی ݙیکھ کے آہدی ہے، سجاد خیال کریں، ترے کوں جھڑک نہ ݙیویں۔ ݙس تاں سہی او کون ہے؟ ابا میݙے ول توجہ کرو۔ سبحان اللہ۔ ݙس کون ہے؟ آکھو جئیں ویلے سجاد ہوئے پھپھی اماں دے نال آ تے رکیا ہے، آ تے جیویں ڳالھ کیتی ہے، جس انداز دے اندر سید ٻولیا، پھپھی دے اڳوں ہتھ جوڑ کے آہدے، تاریخاں والے لکھدن سید آہدے، آہدے ہتھ چمدے ملائکہ جنت دے، تے آکھیا دردیں دے سلطان اے، جئیں سانگ ماری ہئی علی اکبر کوں، اڄ او ساݙا مہمان اے۔ اوندی شکل کوں ݙیکھ تے یاد آندے، تے میکوں کربل دا میدان معلوم تھیندے۔ اڄاں ہݨ پیا لہاندے، میݙا اکبر ویر جوان۔ سبحان اللہ، واہ واہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ توجہ ہے۔ سبحان اللہ۔ ایمان والو، وقت گزردا رہ ڳئے، ٹائم ہووے ہا میں ݙساواں ہا۔ کوئی کوئی بندے ݙیکھسن آکھسن، عینک پئی ٻیٹھے، اللہ ڄاݨے اندھا تھیا ٻیٹھے، دید نی پمدی، حالی ݙڑھا پئے۔ حضرت کوئی ٹائم ݙیوݨے۔ اے ڳالھ مکیندا میں انشاءاللہ تہاݙی جند چھوڑیندا، اپݨی جند بچیندا۔ میݙے سئیں دا حکم تھئے۔ یار امام سجاد روٹی لے کے آیا، توجہ، روٹی ٻیٹھا کھویندے سید۔ مہمان روٹی دا لقمہ بھن تے منہ وچ پایا، دل وچ خیال آئے، حسین دا پتر میکوں نہیں ڄاݨدا، میکوں نہیں سنڄاݨیا۔ آہدے، آقا مینوں ڄاݨدیں، میں کون ہاں؟ فرمایا، جوانا، میں تینوں ڄاݨداں۔ سوہݨا جے ڄاݨدا ہوویں، مہمانی کیوں ݙتی ہئی، روٹی کیوں کھوائی ہئی؟ میݙے پیر حسین دے پتر دے اکھاں وچوں نیر نکل آئے۔ فرمایا، اے جوانا، او تہاݙی مہمانی ہئی، اے رسول دی آل دی مہمانی۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ او تہاݙی مہمانی ہئی، اے ساݙی مہمانی ہے۔ آہدے، آقا، جے مینوں ڄاݨدیں، ݙسا میں کون ہاں؟ امام سجاد تعارف کرایا ہے۔ سݨاواں چا؟ سݨاؤ چا، واہ واہ، سݨاؤ چا۔ سید کیڑھے انداز دے وچ تعارف کرایا۔ فرمایا، جوانا، میں تینوں ڄاݨداں، توں کون ہئیں۔ آہدے، آقا جے ڄاݨدیں، ݙسا میں کون ہاں؟ سید ایویں ݙٹھا ہے، آہدے، توں قاتل ہئیں میݙے اکبر دا، تے متاں سمجھیں نئیں پہچاݨے، اساں تاں ہݨ ای ڄاݨ سنڄاݨ کرئیں، متاں رنج ہووے مہمان اے۔ ساݙے گھر دا اے دستور ہا تے ساݙے گھر دی اے وی شان اے، جیڑھی سانگ ماری ہئی تیں علی اکبر کوں